Nanden tadah kuasa kain, nggitu sana kedo. Ai ata mu'u tungku kaku, laro jaong. Jadi mu'u te curup kaku, komong te tombo kamping pura agu ceki. Ya. Kudut lise ga leleng lise ngger le Mori Dedek. Caing lise leleng le Mori. Kole one mai ngasang tipan kinda lele keng tu. Dia agu tadang tombo leko lemak de pele mu'u. Porong tiba keta ya sina, senget le. Ise matu asen ditang keta sempurna. Olon kali ya. Keren. Baik. Nggitu se mado. Cawi wai agu laki pantil neteng anak dading. Ai tara mangan kembus wae teku, mboas wae woang. Lebo turen temba sosor. Beka agu buar kami ngasang anak hitu kali semua. Woko ho'o kali cir lime pande, paeng lime kome ga. Cir lime pande, paeng lime kome. Paeng lime kome, le duat gula we'e mane, kawe hang bara wengko weki. Rojo lami ngasang sondong toko, pande mbaru ka'eng. Ho'o ite te manga ranga. Tada dami kali ma. Porong tombo kembus wae teku, mboas wae woang, one mai ngaji de meu. Tegi kamping Morin agu Ngaran. Ilur Mori le mane, kapoe ore. Neka benang lemba. Kudut kembus kin tai wae teku kitu ngolo lang ngone, mboas wae woang. Woko tua agu cai kali ho'o kin to. Itu kan sini. Ro enjera agu pepak dise ase kae, anu bisa ngo one sua. Keren. Ho'o neng kami tua agu cai agu lonto loce, dael tange ite ase kae. Ho'o wien ga, kudut adak lite ngasang we'en ngasang mbaru. Ocok sondong, ngong tada dami kali. Sondong toko mbaru ka'eng dite ho'o, toe keta manga langgar bancang laruri. Saya tidak ngaku lamin, tae neka manga cengka lep de. Rantang manga runing para musi, para olo. Ngong tada dami, rodo pasar dami kole ite kucama lain tu. Hor dami. Dalam bentuk Itu anak wina. Nah. Poli hitu ga itu poca hio one ulu wae. Ulu wae. Nah. Likang langkas. Sapo mese likang. Tombo menyangkut hajatan we'e mbaru, tidak mungkin hanang anak rona de dite kat. Ko anak rona de hae kilo belum tentu. Am go pe do anak rona ta hadi lain, toe neteng caron. Ha, paling caron kat kali ga ite de one mai ngasang sapo mese likang langkas, kebor lewe lewing cembak. Gelar nih. Ya. Kebor lewe lewing cembak. Cembak. Sapo mese likang langkas situ ulu de ema. Ulu de ema. Ulu de ema. Oh. One mai ulu de ema. Ema daku. Iyo. Nani tep ma tungku ne. Ulu. Sapo mese likang langkas. Sapo mese. Hitu pasna gelar hitu. Hia ga sapo mese likang langkas. Latang ulu pungge leming anak rona dite pe. Pu'un kala ulun wae ga. Hae kilo ditu, anak rona de hae kilo dite. Oh. Sampe mangad anak bara wua tuka. Oh, itu. Toe ya, salah caro kah? Oh, itu di balik apa itu? Pu'un kala ulun wae. Tara kembus wae teku, mboas wae woang. Anak rona diha, ende diha, apa, hae kilo diha. Hae kilo pe. Oh. Dite bo ngaran mbaru misalnya. Iya, iya. Nah. Hia pu'un kala ulun wae menyangkut anak bara wua tuka dite. Iya. Harus manga kole ise sebenarnya. Manga, iya. Nah. Jadi tombo tae pu'un kala ulun wae ge bana, sapo mese likang langkas, kebor lewe lewing cembak. Eme tombo kebor lewe lewing cembak nega, cawi wai agu laki neteng anak dading olon. Conton pe, am manga de anak ata rona ata manga winar ga. Oh, oh, oh. Hadir kole anak rona diha. Oh, hitus apa? Hitu kebor lewe lewing cembak situ ga. Oh. Tae data tu'a danong anak rona kala situ. Anak rona kala. Anak rona de anak. Anak rona kala. Ha. Tapi ya manga kin sapo mese likang langkas. Tua pu'un kala ulun wae. Ya. Tapi ata mesen keta sua situ. Sapo mese likang langkas agu pu'un kala ulun wae. Anak rona ulu keta situ, ulu de ema. Hitu sapo mese likang langkas. Pu'un kala ulun wae, tara kembus wae teku mboas wae, ulu de ende. Ulu de ende. Ulu de ende. Ende daku ho'o ga. Empe, naran ende pe. Oh, ise pu'un kala. Naran ende daku? Tara manga dite ho'o. Oh, oh, oh. Nah, ise situ. Hia keta gelar hitu, gelar apa ngasang buka, hia dia. Pu'un kala ulun wae. Pu'un kala ulun wae. Hal ngaji. Paka manga rangan. Harus manga. Nah. Co'o tara hiang tu'ung keta one anak rona? Apa? Mori hia. Angin tidak tahu so'o. Mori ata ita lite, cala. Jadi mudah-mudahan do ata ya senget tombo dite ho'o mantri. Temu tana lino hitu. Baik. Temu tana lino. Ata Manggarai, eme toe ngaji toe ma nangkin. Eme toe ngaji toe ma nangkin. Toe ma nangkin. Conton kat mantri. Hang ge kereng. Inung ge kereng. Contoh. Leng asang de eman. Toe ma denge ngo, lenga sana mako dan. Eme hemong ruku agu sake kali nangki lai. Salah satun bo ga, eme toe harga anak rona, manga nangki. Do calang agu copel. Itu tara hiang, iya, naring agu momang tu'ung hitu. Dia digambarkan dengan mata air. Ya. Hitu ulu wae hitu anak rona. Iya. Sumber kehidupan. Sumber kehidupan. Eme toe ma wae hitu, toe ma. Hai, mah. Itu tara mangan toe manga mamur ata Manggarai, pu'ung one mai ruha ata koe. Ritual adat, sampe one barang rangka. Sehingga eme toe ngaji ata Manggarai toe ma nangkin. Hemong ruku bisa kita. Dasar. Ha. Jadi salah satun hormat ata tu'a, hormat ende ema. Ende ema. Iya. Anak rona. Anak rona ulu. Anak rona. Ulun wae bo ga. Pu'un kala. Pu'un kala. Pu'un kala. Ulun wae pu'un kala. Iya. Itu anak rona, one bagian. Co'o, ai hitu kita ata apan, one hormat tu'ung pe latang te anak rona. Co'o go'et ata cara apa hia? Kapu hia, bah. Oh. Kapu hia. Hitu keta bo urutan kudut tercover taung. Tercover taung. Yo. Nggitu semaseng de. Te le one sapo mese likang langkas. Nggitu semaseng de pu'un kala ulun wae. Nggitu se ema do. Cawi wae agu laki pantil ne te anak dading. Ai tara mangan kembus wae teku mboas wae woang. Lebo turen temba sosor, beka agu buar gami ngasang anak, itu kiri semua. Woko ho'o kali cir lime pande paeng lime kome ga. Cir lime pande paeng lime kome. Cir lime pande paeng lime kome, le duat gula we'e mane, kawe hang bara wengko weki. Rojo lambing ngasang sondong toko pande mbaru kaeng. Ho'o ti te mangan ga. Tae dami kali ema, porong tombo kembus wae teku mboas wae woang, one mengaji de meu. Tegi kamping Morin agu Ngaran. Ilur le Mori le mai, neka poe ore. Neka benang lemba. Kudut kembus kin tai wae teku kitu ngolong na ngger le, mboas wae woang. Woko tua agu cai kali ho'o kin tong. Itu kan sem. Mai. Nggitu se ema do. Cawi wae agu laki pantil ne te anak dading. Ai tara mangan kembus wae teku mboas wae woang. Lebo turen temba sosor. Beka agu buar gami ngasang anak, itu kiri semua. Woko ho'o kali cir lime pande paeng lime kome ga. Cir lime pande, paeng lime kome. Cir lime pande, paeng lime kome, le duat gula we'e mane, kawe hang bara wengko weki. Rojo lambing ngasang sondong toko pande mbaru kaeng. Ho'o ti te mangan ga. Tae dami kali ema, porong tombo kembus wae teku mboas wae woang, one mengaji de meu. Tegi kamping Morin agu Ngaran. Ilur le Mori le mai, neka poe ore. Neka benang lemba. Kudut kembus kin tai wae teku kitu ngolong na ngger le, mboas wae woang. Woko tua agu cai kali ho'o kin tong. Itu kan sem. Manga de wale diha ge. Wale dise kole. Yo, mana nen tae dami ga. Etan ngaso wan cucu. Te denge nomor sapo mese likang langkas. Te bor lelo le cembak mulai ko pu'un kala ulun wae. Cai tang. Tumpu di. Tae dami itu kali ga. Lonto sondong kaeng mbaru te porong wencang weras lir wini. Wencang weras? Wencang weras mose lir wini. Lir wini. Lir wini. Kudut pili te jirim, te pantil te jarim. Kudut par neho ntala ita awang te mose. Gerak neho ntala gewang. Bomber neho mata leso. Lorong tengger lo leweng. Rewang se kali mengan. Olong tiba. Olong kali ga. Hitu liha pan. Ya. Aya palong be liha. Tei liha ga. Olong kali ga, kolo le hia panden. Olong kali ga. Olong kali ga. Hia terakhir. Hia terakhir. Hitu tara liha go olong kali ga. Oh, iya. Ai manuk we'e pe ge. Ya. Hia terakhir na pa hia agu kinda te lamba leda. Sehingga liha go olong kali ga. Itu po rewang na keraeng pantil jeji. Agu ase kae hia sekai te katu. Rewang. Co'o mengo setiap kali me poli wale nu nggitu, neteng-neteng ase kae ata poli nge video, termasuk anak rona. Kembali one penti apa, ase kae ata apa, jeji kolo bo hitu. Nah. Co'o liha, wale diha aku, terima kasih. Jadi tetap manga wale ase kae. Terima kasih. Salam, terima kasih. Wale diha. Wale diha lami anak. Wale diha. Mesin co'o. Mesin co'o. Toe ma perlu do'on kole liha. Ngance sambung. Oh, kira-kira co'o ata apan? Porong neka kolo lema, depel mu'u, us me ngasang magon de. Itu kole ase kae. Oh, hitu kalimatn. Neka kolo lema, neka depel mu'u. Dilir wiwis meta kembaka. Letang temba le wura agu ceki, le ranga de Morin agu Ngaran. Kudut anak so'o te lonto sondong kaeng mbaru, neka keta rojong toko bentang tuju. Neka hihas, neka pusius. Cala manga riap agu nom ko homang bolo mait. Ai manga pi holo long kaeng di. Itu musi mai manga acara? Mau rata-rata gitu. Jari be hia di kali itu po pande acara. Itu anggong kole jaga manga riap agu nom ko homang ni. Apa istilahnya? Riap agu nom. Riap agu nom. Ko homang. Ko homang. Hutur manuk supe. Mungkin balik. Tapi mana ada kiri kita tidak nyaman. Baik, baik, baik. Gambaran seperti itu. Laing le pado lo lonto mongkok. Ama. Tu diha acara we'e. Ama lonto long lonto kakar tana, apa main. Iya, iya, iya. Kudut baro jong toko bentang tuju ho'o neng malu. Kudut conda homang sika ria. Conda homas? Homang sika ria. Conda homang sika ria. Kudut dua ise te lonto sondong kaeng mbaru kali te. Ai de wa guta da'an tombo rojong toko bentang tuju hihas pusus. Pakai calang geras sama bemang. Nah, itu jawaban singkat wale diha. Ya, ya. Holes ge ya, Ema Stanis. Holes one ya, kemahuta. Ya, wale kae. Wale. Co'o liha kalimat ata pas? Oh, nggitu ge ema ko ase kae. Ai toe mi ngata pantil ma le mai. Reding ngasang pecing pate bae, mipis wiwir pelas lema. Jadi ami ase kae anak do. Lema merakang, wiwir wa. Ngong ite ata ya pelas lema. Ngonde de ngo mai ngasang sapu sai songkok gala gam. Berambang kole mu'u agu lema le ite ne te taung. Kudut ka tuntong manuk we'en ngasang baro cok sono, neka kole marit, neka depel mu'u. Ho'o tua. Luar biasa. Pandai. Cik bang. Toe ma la walen dise kole ni. Wale kole liha. Co'o liha. Wale diha hitu kali ga, yo mana nen tae de ase kae nggitu sana ke do. Ai te mu'u tungku gaku laro jaong. Jadi mu'u te curup gaku komong te tombo kamping wura agu ceki. Ya. Kudut lise beli ga leleng lise ngger le Mori de di. Caing lise le Mori ga. Kudut ne mai ngasang tipan kinda lele ke'eng tong diha guta da'an tombo, le kolo lema, depel mu'u. Porong tiba keta ge sina, senget le. Ise matu aseng de tangga tu sempo siam. Olong kali ga. Keren ya sebelum aca. Iyo, sebelum apa. Lele rupan panden kolo liha pa'an tiga ikut urutan jeji hio bo. Oh. Jeji ya pu'ung ne main jeji. Pu'ung ne main ngasang ase kae. Begitu. Ase kae, ase kae pa'ang agu ngaung. Ase kae ngalas nai ke kilometer, berit senti. Selesai keta nggitu. Empe. Itu pu'ung terakhir laing ko tong one apa? One anak wina, poli hitu one anak rona tadu. Eme poli one anak rona, tombo kando nipi da'at ga, kapu nipi di'a. Pas lima. Setelah poli taung. Poli taung. Poli ada terakhir kando nipi Kando nipi da'at, kapu nipi di'a. Kando nipi da'at, kapu nipi di'a. Tepat lima. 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 Lampek lima kole urutan. Toe. Toe nganceng nggo'o ga. Pat, telu. Pat, telu. Lima. Pas lima. Apa? Ase kae. Ya. Jadi ase kae hitu tercover, boleh luas de ase kae. Tede ngono mai wa'u, ase kae ca sosor tong, ca tion teku. Ca sosor tong. Ca tion teku. Nia ne ase kae hitu, wati kuremo? Co'o hitu bisa bagaimana? Ni. Ase kae wina pe. Oh, ase kae wina. Ase kae wina hitu ase kae wati kuremo. Ase kae wina. Hitu ase kae hitu, ca te manga te salang diang dia. Ase kae nggalas naik ke kilometer bersin. Ca paket kata malaju. Satu paket. Satu paket. Te suan pa'ang ngaung. Raja dion ga. Te telun anak wina, te pat anak rona, liman kan. Kando nipi, kapu nipi. Oh, lima. Tidak lebih, toe kurang kole. Toe ma lampek pat, lampek enam di Manggarai. Dasar bukan lampek lima. Lampek lima. Cai dite one lino ho'o. Lampek lima wulan pulu. Lampek lima wulan pulu. Wulan pulu. 10 bulan bentuk kalender. Ya, ya, lampek lima wulan. Lima lampek pulu putih. Ini. Terus manuk kut ba musi mai, ba manuk musi mai le anakku. Ya. Harus mengkek kole hia. Iya. Kita can Khusus mi. Ata hitu cau hitu ba manuk sina mai kole ga. Iya, so posisin apakah te one samping ko harus Toe, wa reha hia. Lonto wa reha hia. Iyo. Pu'ung acara hio. Acara jaji. Hia wa reha. Tapi ya kostum. Tetap baju. Pake kemeja, pake sapu, betul, topi. Tengge towe. Pokoknya rapi gitu. Rapi. Tau. Iya, ya. Sengkel lebakan sambung tu'a ko. Iyo. Sambung, pu'ung one meseka le Om Valen. Lihat di Cibana. Ngong ga pisa leso be olon pati gori. Apa, bagi tugas ko co'o? Bagi tugas. Cala pati gori istilahn. Pati gori, nah, istilah tentang hitu. Umurnya harus di ata situ tadi. Iya. Yang tadi. Toe nganceng anak koe ata harus. Toe anak koe. Iya, iya. Jadi, Hia tae sina ce'e tong, apa sina hio? Ce'e kole. Termasuk lagi tuak cico. Tuak? Tuak cico. Cico. Du poli cepa pe. Oh. Poli cepa, eme inung, pisempo sama tu inung dite. Di ada lagi. Hia hitu. Baru. Ata pisa laseng ta? Bo laseng hia ata te sua. Sua? Sua. Sua hitu pas. Sua, berhadapan. Contohnya di olo lutur. Cok, cok, kuta pembeli tuh. Berhadapan ho'os. Le mai no'os ngatan. Iya, iya. Oh. Sehingga ya, oh, toe lonto kis ya? Toe lonto kis. Tapi standby, standby, berhadapan. Hitu latang lagi cico hitu, latang terus man. Iya. Pu'ung le ema, Om Stanis. Oh, co'o, jera baca mana? Iya. Ni. Ono cepa. Ami poli cepa ga, len pande. Ono cepa. Ono cepa. Berarti hia poli cepa hitu? Cepa, tuak. Pisa apa, apa cepa so'o ta? Jadi pertama, iya. Cepa latang te, cepa mu'u latang te wura agu ceki le sekai. Iya. Termasuk sekai apa ngaruh. Oh. Bo ne te suan, ai bentas lite bone mai. Oh. Bentas raja hitu dise wura agu ceki kole. Suka si pamble. Sehingga pisar dapat sih. Anak wina ca. Ai bentas wakil te wura agu ceki kole mesti caros lite. Berarti pat agu pa'ang agu ngaung ge. Iya, iya. Lima laing hiat riang agu lami. Riang agu lami. Riang hitu agu lami. Ata ya naga mbaru, gitu. Naga mbaru. Harus lima. Neka keta hemong hia. Neka hemong. Caro mi. Ata riang agu lami. Itu dua cepa mu'un. Eme poli hitu ga, len tolos pandeman. Torok manuk ga. Sehingga memang ata sala caro nggo'o ga, renge manuk, tudak manuk, tidak. Ya, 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 ya. Ya. Manuk hitu torok. Torok manuk. Toe tudak, torok. Ya, toe renge. Toe tudak. Toe. Torok. Torok. Torok manuk. Jadi, ya, itu sebuah, apa, penegasan kole bo hitu. Yo. Jadi, torok itu untuk benda wa'i sua. Wa'i sua. Itu. Atau bisa juga tanpa apa, tanpa benda. Misalnya, contohnya gereja. Dengan gereja. Misalnya dengan, apa, lipet lime, lapeng tai, rokok tombo. Begitu. Jadi, eme renge ga, dia benda wa'i pat, tetapi rangga. Rangga. Begitu. Sementara ya, apa, tudak bo ga, benda wa'i pat, tapi toe manga ranggan. Rangga. Contohnya ga acu agu acu, renge hia agu kole. Acu, acu rasa po. Renge acu jarang, acu kaba, jarang, kaba agu mbe. Mbe. Itu renge. Renge. Gitu. Sementara ya tudak bo ga? Tudak ela. Ela. Wa'i pat tapi toe manga ranggan. Toe manga ranggan. Gitu. Eme torok bo ga, wa'i sua, bisa juga tanpa apa? Tanpa benda. Tanpa ya binatang. Itu sebuah tanpa binatang, ya. Ata jelas dapur situ. Ya. Kemudian, nah, hia anak hiot ba manuk hio bo, se le mai keta, Ema Stanis. Jadi ya, tei liha manuk ho'o one hi ema hot ngaji laing gitu. One mai samping ko harus keta bolo mai? Ya, harus tei bolo mai. Ai ita laku le TikTok de. Sengkel ba kat ta, ba kat ta. Du tein liha na. Agu pongos wa'ir kusuk teti. Toe. Gitu. Toe ngance rempung wa'in. Oh. Ko ne melak ko sebenarnya. Lelo laku ho'o ga e. Ta hitu tara tombo ho'o hitu, tombo kut nia apa ata naun patun lah. Jadi pongon manuk kali. Yo, yo, yo. Toe ngance rempung wa'in, toe ngance pongo wa'in aku. Oh. Nah. Bo pongo kin kali. Pongo kin kali, pongo wa'i can. Ya, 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 nah. Wa'i can. Du tein liha berhadapan olo mai. Berhadapan. Du tei manuk ho'o. Tapi du katun manuk ga lonto samping hia. Samping hia. Neka caka para. Ya, ya, ya. Ya. Kan buka kin para. Ya, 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 ya. Neka caka para. Ikuti acara. Poli apa hitu? Poli oco os dai. Hot manga kin ngasang tae watang lamba ronggo do'ong. Ya. Manga be one. Be one tanda be one apan te urat. Ya. Sehingga itu perlu, tetapi ga, ite Manggarai ho'o da'at mole di'an mole urat anggom tombo. Oh. Aku lite simpatik nggo'o. Ya. Neka hanang hiot nggo'o ga di'an bo urat de, kali ngai da'at. Nah. Harus toto keta, kut bae keta. Jadi boto manga hiot nggo'o pe simpung hio. Ya, ya. Sepertinya pande acara, sepertinya mau memberi beban, tidak boleh. Ya, ya, ya. Jadi poles agu bahasa halus lite. Kole poles bo lite apa ho'o. Ya. Ngo wali kamping tet ase ka'en bolo bali. Ta, okin tu. Neka tombo lite nggo'o da'atn urat, di'an urat. Cumi da'at. Cumi di'a. Mungkin melaju legit nanak ga. Tombo urat da'at agu di'a gitu, konsumsi kat. Oh. Lite katun hitu agu ase ka'e situ ngara mbaru. Oh. Asi wewa keta tombo. Asi wewa. Boto, boto simpung laing. Ole, hotes tu tak toko ta. Iyo. Beti laing. Nah, gitu. Jadi tinggal saok kat kali. Oh, ya. Saok kat hitu. Saok kat kali raja hitu ta. Kali hitu. Hitu nia da'at. Tapi dua wewa nggerolon ko? Kole ca nggerolon. Pun buat, iyo, acara hio ta Om Stanis. Jadi kembali one hia tukang jejik tu bo. Berarti ya. Tinggal. Co'o le hia contoh go'en na? Go'et hitu ya. Pei poli di acara hitu ta. Mesen co'on. Iya. Nggerolon agu nggerle de anak, iyo, ase kae. Kole wa gulas kita. Bagus. Neka tombo nggo'o kole te ga, da'atn urat ko di'an urat. Itu memberi beban. Kan ada hio kewajiban yang nggo'o ta Om Stanis, ata terakhir jadi ya, one urat di'a hitu kan makul wali urat di'a hio apa. Iya. Co'o cara keta rongket hitu ta, jadi ya, kareta, hitu keta terus kembung hio apa. Co'o ga mau mang lihat. Iya. Hitu ata mesen. Jadi woko poli, wali bo kali ase kae ko mewa, ngasang pe ta salan. Ta, ho'o pe laku tuak turan. Ho kin botol tombon, camat, dupu, duwangkan. Jadi botong go'o ta de meu ga, bo duwangkan bo e. Jadi ya, pepil kita kut tegi. Ku pantil ngaji cama laing, woko poli ga. Ya. Te wali to, ho kin tuak. Di'an urat. Jadi ya, ku tombo keta kin ku pantil kami mi. Toe ma da'atn. Toe ma da'atn. Tukang tombo. Toe ma da'atn. Wale ho'o ga, wale de ase kae so'o ga, wale neteng ase kae ko hanya untuk anak wina kanang? Nganceng kole le ase kae kole. Oh, nganceng kole pupisi kole. Oh, judul dulu. Oh, iya, iya, iya. Tetap manga ngaji dise. Oh. Ya, langsung te ikat nggitu dise. Harus di akhirnya nggo'o me, apa ngasang, apa, rokot tombo, apa, dengan Jadi tetap keta kin wali sesuai urutan apa? Ya, ya. Ase kae. Ya. Ase kae ya, nggalas nai si, ya. Ya, ya. Anak wina, anak rona. Ya. Ikut urutan di koni aja jiru bo. Ya. Nah, sehingga selesai itu anak ga. Tinggal wali lancung dan dendem. Lancung. Lancung. Wali koles lancung. Wali lancung. Oh. Tiba one mai anak wina titi, kemudian baru wali nggeronen dem. Coba contoh go'en hitu ta, anak. Langsung. Jadi be tetap ga ta mesen ce les kin ce sinas kin. Jadi nga lapeng ngaji me ngasang agu desa dulu wae ta. Lelo. Boto mangkong ta. Ya. Manuk kapu tuak lele, baro toas. Ai minum hang nga, kus bete bo dite. Ya. Ku inung cama, te hang cama manuk. Ho kin wali. Ai eme kut lagi keta tombo wali te mantri, bom ni hoyon keta dong, kocok. Oh, iya, iya. Poles dengan bahasa yang baik. Ini luar biasa. Jadi ya, berarti ya untuk urutan acara itu sampai nitu ga tu? Iya, selesai. Sampai nitu selesai. Selesai. Baru untuk helang ya, selesai. Helang. Kembali one hia ta apa? Tukang apa kole? Iya. Tukang jejik. One tukang, iya, jejik. Untuk menutup acara, co'o liha reweng hitu? Jadi ya. Nah, harus kembali one protokol. Iyo. Iya. Jadi ya, eme poli wecak. Tuak liha. Iya. Sala titi tuak liha. Titi tuak hia ga, eme poli wecak helang, wali agu hiat katu na. Iya. Iya. Manuk. Oh. Holes kole di? Iya. Oco oli sala pentaen di te ga. Wieng limen kudut sabin bo tuak ba de woe sio. Kudut sabi. Sabi tuak ba de anak wina agu manuk. Iya, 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 iya. Jadi, reweng hia ta ka. Yo. Nah, poli hitu ga hitu ponggo ga ya, neka ngantak kole hang cama. Oh, kut hang cama. Neka ngantak kole. Neka ngantak kole hang cama. Mungkin ma aku ya contoh apa go'en ta ya, Om Stanis, latang te mai kuta, ai holes kole, ai pertahan bo ya, ngomong. Iyo. Serahkan one hia mau kan kuta, ma, denge hitu nggo'o laku, ita laku, apa kuta, apa koles sapu agu apa, agu apa. Co'o, calan nggitu kole acara hitu nih. Co'o ya contoh hitu? Jadi, ata mesen anak olong reweng hia. Oh, reweng. Reweng hia. Jadi, hoi polin ma kali damin kali ma. Ai ngasang mipis wiwir pelas lema dise. Iya, iya. Ai bawa minto, sapu sai songkok gala ga. Iya, iya. Nggitu kole ya, baramba. Beriton nggitu. Kali ce le kin ce sina kin. Reweng kin kole kami malelo. Jadi ya, manuk kapu tuak lele baro anak, sabi cama laing. Sabi cama laing. Sabi cama laing. Sabi cama laing. Nah, wale di kali te ga. Yo, nia neng tadak kun. Ate denge eme sapu sai songkok galas. Ho kin kole tuak la. Ya, ya. Kole sairu sigi. Ai baos laku celu. One mai reweng dite sabi wieng lime, keke lele de ngasang weta agu kesa, ho'o laku tiba. Selesai. Selesai acara. Toe ma perlu tombo kole agu serta lonto leok. Te ga. Tidak ada penutup. Berarti dengan berakhirnya reweng dite keta tiba kole apa sio bo ka? Serah terima kole apa sio bo ka? Nah. Berarti sudah selesai, sudah tuntas. Wali di'a. Jadi ya, wali di'a. Jadi ya, nengas itu kami dite, tombo tau lite bo lut tata cara adat we'e mbaru. Termasuk tombo reding lite lut pe ngasang penjelasan menyangkut go'et agu durit bahasa Manggarai. Jadi ya, terima kasih banyak. Mungkin untuk sementara pate ho'on ite, jadi ya, kita istirahat dulu. Iya. Wali di'a.